Laipulan hüyange subscribers lan numan moilan te nyih mei salam china tamnang. Taowa jente wangshimpa angpu Konyak kahtalan, tenyih-o hatüopa video me ULB election jeang me taowa ngao ja hinyi ilak jingne she hatüopa video yah peipu ngohnang. ENPO-e ipu-a kahta ja kahta nyi jingne ipu yeje. Hatüowa teman moilan jingne ipu ngohnang. Hüyange teman moilan miktak phi-a FNT tao kema teman area me, ENPO area me jaileipu peilak, teman area me meipu toishao peilak she teman-e hatüo shingyange, hatüopa miktak phi tang me teman yonge ngohnang. ENPO lan-e ipu-a central election ja, state election ja, FNT mantao mantao she teman-e election taya hao she teman-e hüke yongpu ngohnang. Teman moilan-e shingpu, hongnyipu Lok Sabha MP election me ENPO area me vote ja nehoi yehanpe lene tamyangki. Hatüo te Nagaland sha yeje, India kahtalan-e, yeje kema ülao kahtoknyu kahtalan-e yonge yashan ne taiyangki. ENPO kahtalan-e iman-e ngao sha me ngaopu yeje, juteih me taipu sha yeje, hüyangpoi toishao me ling haopu she iyange iman-e yonge yashan ne taiyangki. Hatüo vote yehanpu-a taowa meipu she ipu yeje. Hüyangpoi temante fulfill ne yemeangpu ja ngohpu jingne teman-o hüke yehanpu ngohnang. Tenyih üne-o ULB election pei ngohnang. ULB election te shao ENPO-e vote tahan she iyange pange ngohnang. Hatüo te Mon district sham yejepe ülao ENPO areas me-o menyih ULB election jingne nomination last date me ütam ütam kahtalan-e nomination file yange ngohpu teman moilan-e hatüowa news me üne teman moilan-e shinge ngohnang. Tenyih hatüo kih-e nomination file ne meangpulan te KU yo ngaolan phayange ngohnang, üne ENPO yo withdraw ne meanglak jingne she hatüo ngaolan phayange ngohnang. Sha KU-e hanghi ngaolan pha ngoh, hatüo ishao me taowe taipu ngao ja hinyi hüke ihu tainangki. Hami tao ipu kih-e ENPO teman moilan-e juteih ja wanpan ja ne meangyange FNT-a hüko hüko tüolak, FNT meipu yemeipu jeang teman moilan-e shingnang. Hüyange FNT yah kema temante benefit ja tüolak she teman moilan-e hüke tainang. Tüo jingne teman-e hongnyih-o yehanpe Lok Sabha election-a hüke lene tamyangki. Shao ULB election me teman juteih ja wanpan ja ne ngohyange toishao ling kema meilak ja, taowa taipu-a jai ja ngao ye jaipe hüke nongklei ngoh kema mih-e teman-e nyilak ja Konyak. Ünyei ne Konyak temante mih-e monghamnangpu. Teman-a ahngjat ahnli, teman-a jatnyu, Konyak teman yewang yengoiyapoi mih-e teman-e monghampu ja ngohnang. Hüke monghamwante teman-e jai ja ngao ye jaipe ngoh ma-a mih-e nyi pha ma. Konyak teman hangke tainangki. Taowa nomination file ne ta meang, hüyange nomination file ne meang tüo she ipu yeje, teman moilan shao juteih ja wanpan ja ne meangyange ngoh kema yonge meiklak she taipu ja hatüo kih-a ngohnang. Ülao hipak ne ji shipang, teman moilan-e yoye ken me ULB election te yuyange hüke teman moilan mongmei sheye teman hüke toishao-a linge taha shepu. Hüyangpoi teman moilan-e miktak phi ja FNT ja ngohnang. Hatüo FNT mantao mantao she teman-e vote yehanlak she hatüowa taowe ipu yeje, nange ipu yeje, teman ENPO moilan teman hüke yongpu ngohnang. Tüokhei teman jai ja ngao jaiyange ngoh kema meiha shepu she taipu hatüo ine tamnang. Sha KU kaiye hanghi iye ngohnangki. Nomination file ne meangpulan te KU kaiye hanghi ngaolan pha ngohnangki. Hatüo taowe ikene KU lan-e ipu-a üwangne 2017 me ULB election peiyangki. Hatüo hipak me ülao Nagaland state me ULB election-a yeyahlak she yange Kohima me kahta nehoi toiyange hüke yonge mokpu ja ngohyangki. Hüwante Konyak teman-e üken üken me ULB election yahyangki. Hüke yahpu ULB election-a result-a sha te ngoiya mantüoh. Hüke-e mo shao teman jai ja ngao ye jaipe hüke-e yengohlak jingne she KU kaiye iyangki. Üne nyi shepupa me KU-e ipu-a nomination aohi nyulom palom me file ne meange poi, iman-e sapa ENPO üne FNT toishaowa iman-e kilak she iyange ngohnang. Üne lüm shepupa me ipu-a phaopalan sai shappu hatüo khongkümpu-a nomination file ne meangpulan üne paopulan-e kilak she iyange ngohnang. Üne pli shepupa me ipu-a nomination file ne meangpulan-e chingmei lam linge mamshe hatüowa withdraw ne meangtüoh she iyange ngaolan phayange ngohnang. Üne nga shepupa me ipu-a KU kaiye ngaolan phayang phei me nomination file ne meangpulan-e withdraw ne yemeang kema KU kaiye action yahlak she iyange nyanang ngohnang. Sha taowe screen me haopu kih-e hatüo ngaolan numante jai tamnang. Hatüowa tao ipu yeje yangpoi Konyak Union kaiye phapu ngaolan teman moilan-e jaiye üne shinge yahlak jingne she hüke-a jai tamnang. Hami tao ipu kih-e teman Konyak jat-a mih-e monghampu jat ja ngohnang. Yemeiya meiya iman-e linge wanglak, yemeiya meiya iman-a shaoyi te taiyange linglak she monghampu jat ja ngohnang. Hüke ngohwante teman pam me pei jai ja ngao ye jaipe hüyange jai ja nying me yeyahpe ngoh kema yemeilak kih-e ngohpu jingne tenyihpu video kaiye teman moilan-e taiye nyüolak jingne she pongtampu ngohnang. Laipulan hüyange jaipulan numan moilante minyong phanang.